Sa hɔng a Ngwo Rebecca Bitrus Gyɔt, ma se yi lɔ rim ko Dagwi a sɛlɛ me me ra fwom e ngam ngan e lɔ, narang he zina ngamo PRTV. Ma se tang Berom show, ma se te wuna nang Dagwi nerey da shey hemo shey nerat hemo da Dagwi a ga te durang a wot ke. Wot a nɔng a pecak wɛt, wot a to vut, wot a kyie mɛ gbirik wɛt, wot a to dyɛl a, wot a nang a mɛ naman cɔngɔ wɛt. Ko e nerat Dagwi da di a te durang a wot shey hemo. Ko ma se ti tik da Dagwi womo da wot se reyɛn folong, wot reyɛn ji ga bik, wot reyɛn ji sako. Tik ra tomong mot be se rat, ko tik da wot di nerat mɛ. Nkɔn hena Dagwi he kin toro hot, ina ku fwa gwomo da he kin toro hot. Ko zina mot he kyè yik yik, ko bemat be di ko be ye ey sak mwen, Berom ba he bemat nerat, ko ne mbwey mot ne nuhu raka, ko bemat be nang Dagwi nerey. Ma he tang o show mwa nerat Dagwi shirak shirak, mvok nam tɛt mot mwa, njere zan da da kwey na ga bik njere. Ano.